Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Сулейман-Стальский райондин сайтдин, Лезги газет ва Куьредин хабарар газетрин нубатдин обзор гузва чна. Обзорни за адет хьанвайвал райондин сайтдай къачунвай хабаррилай башламишда. Адет яз гьар са йис акъатайла, муниципалитетри, карханайри, организацияри гьа йисуз авур кӀвалахрин нетижаяр кьада. Райондин сайтда кхьизвайвал, Сулейман-Стальский райондин администрациядини акъатай йисуз авур кӀвалахрин нетижаяр кьуна, алай йисуз тухудай кӀвалахрин план тестикьарна. Санлай къачурла, алатай йис район патал хъсанди, саки вири хилерай агалкьунар къазанмишиз алакьайди хьана. Гьакъикъат къалурун патал, райондин сайтда агропромышленный комплекс, хуьруьн майишат вилик тухун патал тухвай кӀвалахрикай, Паласа, Восход, Горец карханайри къазанмишай агалкьунрикай, районда багъманчивал ва уьзуьмчивал вилик тухуникай тайин мисалар ва делилар гъуналди гегьеншдиз суьгьбетзава. Сайтда мадни хабар гузвайвал, Москвадин Евдокимован тӀварунихъ галай государстводин медицинадинни стоматологиядин университетда ирид лагьай вири Россиядин студентрин олимпиада кьиле фена. Чи уьлкведин, гьакӀни Узбекистандин, Украинадин, Къазахстандин ва маса уьлквейрин студентрини иштиракай олимпиадада Дагъустандин медицинадин университетдин вад лагьай курсунин студент, чи районэгьли Алим Алимирзоева гъалибвал къачуна. ЦӀийи Макьарин хуьре Дагъустан Республикадин махсус программадин бинедаллаз футболдин гъвечӀи майдан эцигунрин кӀвалахар давам жезвайдакай, Агъа СтӀалрин Къазмайрин юкьвай фенвай шегьре рекьин къерехдирвал, ДАК Автодор карханади йифен вахтунда экв гудай лампаяр эцигзавайдакай, ери-бине КӀварчагърин хуьряй тир Имран Абдиева панкратиондай къазанмишнавай агалкьунрикай, райондин школайра ва культурадин маканра тухвай мярекатрикай кхьенвай материалрини райондин сайтда еке чка кьунва. Райондин уьмуьрдикай, ана кьиле физвай дегишвилерикай, хуьруьн майишатдин карханайра тухузвай чуьлдин кӀвалахрикай, инсанрин баркаллу крарикай агьалияр хабардар авунин карда Куьредин хабарар газетди тухузвай кӀвалахни екеди ва баркаллуди я. ИкӀ, райондин газетдин сад авунвай кьвед ва пуд лагьай нумра Сулейман-Стальский район муниципальный райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибова райадминистрациядин гражданский оборонадин ва кьетӀен гьаларин отделдин начальник Тарлан Султангьамедовав Россиядин Федерациядин гражданский оборонадин, кьетӀен гьаларин ва тӀебиатдин бедбахтвилер арадай акъудунин министерстводин юбилейдин медал вахкайдакай кхьенвай макъаладилай башламиш жезва. Муниципальный райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибова агьалияр кьабулуникай ва райадминистрацияда дидед чӀаларин йикъаз талукьарна илимдинни тежрибадин конференция кьиле тухунин жигьетдай кардик квай тешкилунин комитетдин заседание кьиле фейидакай кхьенвай макъалайризни газетдин сад лагьай чина чка ганва. Малум тирвал, гъиле авай йисуз чи рикӀ алай шаир, халкьдихъ элкъвена, и дуьнья са фана багъ я, куьне квез гьуьрмет ая тӀун лагьай Етим Эминан 180 йис тамам жезва. Идахъ галаз алакъалу яз муниципальный райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибован къарардалди алай йис районда Етим Эминан йис яз малумарнава. Куьредин хабарар газетдани йисан сифте йикъалай Етим Эминан 190 йис махсус рубрика ачухнава. И рубрикадик кваз чун рахазвай нумрада Дагъустандин шииратдин кьакьан кукӀуш кьилелаз гегьенш макъала ганва. Ана чи рикӀ алай шаирдин, лезги литературадин классикдин уьмуьрдин ва яратмишунрин рекьикай суьгьбетзава. Йисар, девирар, асирарни къвез тарихдиз фида, амма мидаим тир инсанрин тӀварар, гьабурукай яз Етим Эминан тӀварни са чӀавузни квахьдач, абур несилрай несилралди инсаниятдин рикӀера амукьда, кхьизва макъалада. Райондин хуьрерин поселенийрани социальный, экономикадин ва маса рекьерай хъсанвилихъ дегишвилер кьиле физва. Абурукайни Куьредин хабарар газетди вичин кӀелзавайбур вахт-вахтунда хабардар ийизва. ИкӀ, чун рахазвай нумрада ганвай макъаладай аквазвайвал, Алкьвадрин хуьруьн поселенидин администрациядини хуьр абадламишунин, агьалийрин игьтияжар таъминунин рекьяй еке кӀвалах тухузва. ИкӀ, мукьвал тир вахтунда хуьруьн кӀаник галай вацӀал, къуза патаз экъечӀдай цӀийи муьгъ, хуьруьн юкьвал экверин трансформатор эцигна. Алай вахтунда хуьре Гьасан-эфендидин музей ремонт хъувунин кӀвалахар кьиле тухузва. Москва шегьерда авай сагъламвилинни реабилитациядин центрадин поликлиникадин заведующийвиле кӀвалахзавай чи районэгьли Эльдар Гьуьсейновакай, Дагъустандин аграрный университетда кӀелзавай макьави Мурад Магьмудовакай, Эминхуьре машгьур спортсмен Лазим Саидован гьуьрметдай къуршахар кьунай тухвай турнирдикай кхьенвай, гьакӀни "Квез чидани", "ХъуьтӀуьн лишанар", "Куьруь хабарар" рубрикадик кваз ганвай материалри, Агъа СтӀалрин, Цмурин, Герейханован, Шихидхуьруьн поселенийрин администрацийрин решенийрини "Куьредин хабарар" газетда еке чка кьунва. Гила зун республикада милли чӀаларал акъатзавай "Лезги газетдин" пуд лагьай нумрадиз акъатнавай материалрал куьрелди акъвазда. Газетда хабар гузвайвал, Дагъустан Республикадин кьилин везифаяр вахтуналди тамамарзавай Владимир Васильева республикадин массовый информациядин такьатрин регьберрихъ галаз гуьруьш кьиле тухвана. Дуствилин кӀвале кьиле фейи ва Дагъустан Республикадин Халкьдин Собранидин, гьукуматдин руководителри иштиракай гуьруьшдин сергьятра аваз журналистри Владимир Васильеваз Махачкъалада, Дербентда, Каспий гьуьлуьн къерехда къанунсуздаказ эцигзавай дараматрилай гатӀунна, кадрийрин жигьетдай кьиле тухвай сиясатдал къведалди жуьреба-жуьре суалар гана. Мярекатдин эхирдай Владимир Васильева адан иштиракчияр республикада гьукум ачухди ва михьиди жедайдахъ инанмишарна. И йикъара чи республикадиз Россиядин Федерациядин Милли гвардиядин кьушунрин федеральный къуллугъдин директордин сад лагьай заместитель Сергей Меликовни мугьман хьанвай. Ада Дагъустан Республикадин кьил Владимир Васильев Россиядин Милли гвардиядин Кеферпатан Кавказдин округда авай кьушунрин командующийдин везифаяр вахтуналди тамамарзавай Сергей Корнушкинахъ галаз танишарна. Россиядин Федерациядин Президент Владимир Путинан иштираквал аваз Коломна шегьерда кьиле фейи гъвечӀи шегьеррин ва инсанар яшамиш жезвай поселенийрин форумдин кӀвалахда Дербент шегьердин кьил Малик Баглиева иштиракайдакай, музыкадин "Голос" проектдин ругуд лагьай сезондин гъалибчи, Дагъустан Республикадин лайихлу артист Селим Алагьяров республикадин гьукуматдин председатель Абдусамад Гьамидова кьабулайдакай, Россиядин Халкьарин Ассамблея тешкилатдин 20 йис тамам хьуниз талукьарна, Дагъустанда авай отделенди 5-11 классра кӀелзавай аялрин арада "Хванахвавал чи халкьарин садвилин бине" темадай виридалайни хъсан сочинение кхьинай конкурс малумарнавайдакайни хабар гузва. 2017 лагьай йис тарихдиз хъфена. Адан нетижаяр кьуниз газетда ганвай макъалада журналист ва шаир Мердали Жалилова къейд ийизвайвал, алатай йис чи халкь, общество, чӀехи ватан патал къулайди хьана. Гъилевай йис генани важиблуди я. Кьилин вакъиа 18 лагьай мартдиз кьиле фидай Россиядин Президентдин сечкияр я. Мадни лезгияр патал алай йисан кьетӀенвал чи лап нуфузлу хейлин векилрин, кьилди къачуртӀа, Етим Эминан, Ялцугъ Эминан, Ахцегь Мирзеалидин, Ханбиче Хаметовадин, Азиз Алеман, Гьаким Къурбанан ва маса яратмишдай интеллигенциядин векилрин юбилейринди я. ГьакӀ хьайила, чи вилик несилар чӀаланни литературадин, тарихдин такьатралди, уьмуьрдин хъсан чешнейралди тербияламишунин лап еке везифа акъвазнава, къейдзава макъалада. Юбилеяр, къейд ийизвай лишанлу вакъиаяр гьар жуьрединбур ава. ИкӀ, цӀи лезги халкьдин арадай акъатнавай зурба камалэгьли, вичи араб, фарс ва туьрк чӀаларал теснифай зурба шаир Ахцегь Мирзеали рагьметдиз фейидалай инихъ 160 йис тамам жезва. Идахъ галаз алакъалу яз "Лезги газетда" ганвай макъалада кхьизвайвал, Мирзеалидин ирсина рагъэкъечӀдай патан шииратдин саки вири жанраяр дуьшуьш жезва. Абур кьетӀен образралди, тешпигьралди, гекъигунралди тафаватлу я. Шаирдин эсерар кьве патал, диндиз ва дуьньядиз талукьбуруз, гьабурни са шумуд дестедиз пай жезва. Мукьвара машгьур алим ва писатель Къурбан Акимован "Мавел" чапханада акъуднавай "Лезги-урус гафарган" ктаб чал агакьна. ЦӀийи ктабдикай алимри, чӀалан пешекарри, муаллимри веревирдер ийизва, чпин фикирар лугьузва. ИкӀ, чун рахазвай нумрада Къурбан Акимован гафаргандикай филологиядин илимрин кандидат, Дагъустандин госуниверситетдин доцент Нариман Шамсудинович Абдулмуталибова вичин фикирар лугьузва. Къурбан Акимов алай девирда чӀехи алим, 11 романдин автор, лезги учебникрин, программайрин ва вишералди илимдин макъалайринни публицистикадин эсеррин автор, вирида сейли инсан я, къейдзава Нариман Шамсудиновича. Амма лезги-урус гафаргандин патахъай хийирдин, тарифдин келимаяр гзаф лугьуз жедач. Адак илимдин кӀвалахдик хьиз умуд кутаз жедач. И фикирар Нариман Шамсудинович Абдулмуталибова гзаф кьадар мисалралди субутзава. Мадни ада кхьизвайвал, чна кхьинра орфографиядин къайдайрал кӀевелай амал авуна кӀанда. Им къанун-къайда, виридан пак буржи я. Эгер чна и кӀвалах кӀевелай анамиш тавуртӀа, чи кхьинар са чӀавузни кӀалубда гьатна къайдаламишиз жедач. Эвелни-эвел чна чӀал хуьн патал гьа кардиз куьмек гана ва и кар вирибурува истемишна кӀанда. Гьакъикъатдани, Нариман Шамсудинович Абдулмуталибован макъала гзаф итижлуди, гзаф инсанрин фикирар къалурзавайди хьанва. Макъала гьар са касди кӀелун ва адакай менфят къачун лазим я. Лезги газетдин пуд лагьай чин «Терроризмдин вилик пад кьун» рубрикадик кваз ганвай материалрин бинедаллаз гьазурнава. ИкӀ ана хабар гузвайвал, Дагъустан Республикадин МВД-дин министр Абдурашид Мегьамедов республикадин журналистрихъ галаз гуьруьшмиш хьана. Ахцегь райондин прокуратурада «Террордин вилик пад умуми къуватралди кьан» лишандик кваз элкъвей стол кьиле фена. И чина Сулейман-Стальский райондин Вини СтӀалрин хуьруьн клубда «Чун террордиз акси я» лишандик кваз тухвай мярекатдикай кхьенвай макъаладизни чка ганва. Дагъустан Республикадин хуьруьн майишатдин ва суьрсетдин министерстводи гайи делилрал асаслу яз, багъри газетда кхьизвайвал, Россиядин мулкунал кӀватӀзавай ципицӀрин саки пудай са пай Дагъустандал гьалтзава. 2017 лагьай йисуз республикада ракъинин кагьрабайрин садрани тахьай ихьтин бегьер, 170 000 тонн вахчуна. Адакай 106 тонн ципицӀар гьялун патал карханайриз рекье туна. И агалкьуник Сулейман-Стальский райондин хуьруьн майишатдин карханайрин ва арендаторрин зегьметдин пайни ква. «Чи ватанэгьлияр гьар сана» — им Лезги газетда мукьвал вахтара ачухнавай ва кӀелзавайбуру хушвилелди кьабулнавай рубрика я. Адак кваз Россиядин сергьятра ва къецепатан уьлквейра яшамиш жезвай лезги халкьдин векилрикай, абуру илимда, производствода, спортда къазанмишзавай агалкьунрикай макъалаяр гузва. И рубрикадин сергьятра аваз чун рахазвай нумрада медицинадин илимрин доктор, профессор, Чечен Республикадин мединститутдин кафедрадин заведующий Эдгар Къафлановахъ галаз танишарзава. Ана кхьизвайвал, Эдгаран ери-бине Агъа СтӀалрин Къазмайрилай я, ада 2000 лагьай йисуз Астрахандин медицинадин академия акьалтӀарна. Эдгар Къафлановаз Чечен Республикадин профсоюзри медицинада лайихлувилерай гьуьрметдин знак ва маса наградаяр ганва. Республикада гьар гьафтеда 16 чин аваз милли чӀалал акъатзавай Лезги газетдин и нумрада журналист Шихмурад Шихмурадова Зегьметдин Яру Пайдахдин ордендин сагьиб Мегьамедагъа Султановакай, газетдин экономикадин отделдин редактор Жасмина Саидовади Мегьарамдхуьруьн райондин агалкьунрикай, Рагнеда Рамалдановади республикадин Эльбин банкдин кӀвалахдикай, муаллим Абдулашим Гьажимурадова лезги чӀал хуьнин ва вилик тухунин месэлайрикай кхьенвай, гьакӀни «Дин ва инсан», «Къецепатан уьлквейра», «Квез чидани» рубрикайрик кваз ганвай материалар, Мердали Жалилован, Куругъли Ферзалиеван литературадин эсерарни кӀелиз хуш къведайбур, мана-метлеб авайбур хьанвайди къейд ийиз кӀанзава. Лагьана кӀанда, метлеблу макъалаяр, фикир гуниз лайихлу хабарар, гуьгьуьл шадардай литературадин эсерар гьам райондин сайтда, гьам газетра мадни ава. Са рахунни алачиз, абуру кӀелзавай гьар са касдин руьгьдин игьтияжар таъминарда. Гьа иналди чна Сулейман-Стальский райондин сайтдин, «Лезги газет» ва «Куьредин хабарар» газетрин нубатдин обзор гана куьтягьзава. Яб акалунай чухсагъул.